Lung rangin North Eastern pumpui hi ei thurualin ei demand ani tun. Amai ei lotling le le rang ei jok ani. Amai ei tho ei man le le rang. Atun hi jam jam ei lom rang. Jam jam state to state hi ei se organize ei tho rang. Unity hi ei hong choi rang ani. Ama joi ru chu common movement khom ei tho thei. Ingai ei reng ka hi ei plan ani. Ei plan adung jui kan ei se rang ani. Halam speaking ngai rang imo last na message ama. Halam ngai khom hi ei sat minority ei ni. Ei area dang ani in lom rang ani.